lwmlou the cho khatni, Jisu Khrista ta, nang ta kalammei pu, akhatni nang kaipouc swna, si singna, nang lwm khou laalou the cho, laalou e twmei tei, baan tei, baan tei, dai thau lou o mei guayna how diu. Poubauhmei suaihiam gayna tiiloumei sw diu, baan tei lou kalou dat ro. Gaychamv tuang nthanmei taanv khang hei, Ravguangc rui na nang ta, nang panty nganvna, kawlou chang the, twmei hei, nang lwm sing rui na, lwmna ni hei, kau ta tuang di the cho. Nang baan tei, baan tei, nguay tei the, zay thau ta pu o. Poubauhmei suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Kumna, nzianmei, Ravguangc tuang gospel taanv rui na, langlou pw tho, twna guang bammei nunc, nangniw rui na nthanmei Bible khou hyloumei Ravguangc lat hei, dindaw khang, khatni nchamlou khang, Ravguangc mei nunc ta, kalummei khou zaylou khang, khatni kaniw khou phuamling tuang thoumung, samei tuang ordinance hei, sinlou khang, Khrista tuang lamziu pang ta gaeng khang, khatni evangelist tuang taanv, taanv khang, nangniw khou, tiiloumei ministry hei, lwmnuhmei swna, ta ni the twmei, nang lwm khou dinglou the cho. Baan tei zay thau lou dat pu o, lingmei tui ta, Poubauhmei suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu tho. Hei kumna, nang, akhat akhat swna, nangniw hei, huayneymei khou, Bible kathaymei khou, akhatni nthanmei panty khou, lwmnuhmei swna, lungning the panty sansan khou twmei hei, nangniw lungning khou, dinglou tuang di the cho. Zay thau lou dat khang, baan zay thau lou dat khang tithay the. Poubauhmei suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu tho. Nzianmei guay, candidate sw bammei guay, ordinance tuang candidate guay, dai lalou ziu gaengpou, kaipouc Khrista ta, theihmei khou rui, tiringc thaulou datmei, nchunzaekmei Ravguangc rui na, kamei ningmei lungc khou tei, nangniw akhat akhat swna, tat ngam khang, pumtan tiilou diu, akhatni hymdaihmei tingsaengzaeng, naimei pu ta rui na, kamik zauc khou, pianmei panty khou, lungc ngam khang, nkhavlou pu o. Hei kumna mi lungc khou hei, nangniw khou, nkunna, katilou ni e. Mi katha, asei hei, Ravguangc bangc swmei, nangniw khou, mi hei kati pi tuang the. Lung kutna, mi hei laalou khang e. Khatni amuh dat mak khang e. Mi kati namei tuang lat hei. Ai rui Ringhpouc Khrista Jisu zanc khou rui ta kati pi tuang e. Twmei thu, nang rui, nang lung khou, nangniw akhat akhat swna, nang lung khou, Ravguangc lat pamei khatni, kathaymei hei, tat zat mak na, panty sansan khang, taanc bam ni e. Mi hei, reymei Timothy, padeih tuang katha rui na pathumh rui na panguh khou, hyloupui tuang e. Kumna kaneimei Timothy, kanei tuang rui na panguh khou hyloupui tuang e. Poubauhmei Jisu tuang siamruaimei swna, panty sansan lungc ni, twmei hei thu. Mi thu, Bible pamei, Bible kathaymei hei, tat khang a panty sansan hei, taanc bam khang the. Mi hei na, amuhlou ni e, twmei, katimei akhat the. Kaneimei khou, nangniw Ravguangc lat, Bible rui na samei, lat kathuic ta, nangniw panty khou akhat akhat swna, panty sansan piuna, lungc ni e. Nangniw mei lungc ni e. Heikumna, nangniw tat makna, Poubauhmei zanc khou rui na, tanna, kati e. Ravguangc lat hei, nang dinhmei lat ta, nang piuna lungc ni e. Dinhmei tei, kumrak mak ana ni na lungc ni e. Panty sansan na, lungc nimei maansei, Ravguangc siamruai sw nimei maansei, nang rui na ni hei, khat amu mu bam e, twmei katina nangniw ta tanna sa bi tuang e. Jisu Khrista tuang ringcham gaychamv hei panty sansan, kakum kaganv nai makna, dinc daumei, akhatni chamloumei hei lung gutna ta ni e twmei Kaipouc Khrista Jisu zanc khou ruina nangniw ta tanna kati bi tuang e. Kumna khamhna khou, maansei guay ta nang ruina changzay lana bammei ha, mi mei guay ha, icham chapmei mei ha mak ge. Jisu Khrista zay rui liulouna, kaniw khang rui Jisu Khrista Ravguangc na kha ka theiclou tuang e. Christmas nung guangna puanclou kamei pu, aniu ta thuaklou khou rui guang pui zaeng khou ruina, thuakloumei phaan lynmei tuang taanv tei cross khou talouna thei ka tuang the. Thei kata ngamna ringcthau dat kamei pu the. Hei di kang kumna sei hei, nang tuang lauziu pang, nang na gaeng bammei Ravguangc lauziu pang e. Kummei zaeng ruina kaniw guay khang huayneymei tak makna huayneylou ni e. Kaniw ta nzian ni e. Nang na nang lung lui makmei maansei, nang ta howmu ra ramei, hei kumhmei maansei, Nzianna. Kaniw kapou pam khou phu guanglou tan ta ni e twmei hei, tanna nangniw khou kati bi tuang the, kati bi tuang the. Ni ganh nangniw ta nina the, hei kiu ta ni the twmei hei, kati bi ta hei piuna lungc ni twmei hei, nangniw lung sing khou dinglou tha, dinglou e twmei tei thu, baanzan bangc tei hamh thangc ta Poubauhmei gayna how diu. Hallelujah! Poubauhmei ta thuanc ku e. Heikum thena ntau thu, nzianmei khou guang bammei congregation, nangniw guay khou ni mi lat bam hei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina sa bi tuang the. Mi khou thu aniu tuang Baptist Church akhatni RBCC tuang phaan swna, ai ruina pmei kaipu khou dingna bammei candidate guay ti hei, Khrista tuang phuamling tuang minister akhat akhat di the twna laalou ni tha, khatni Poubauhmei ta champouna kaniw le taanv taanc cham ni tha. Kum pui twna tei thu, nzianmei guay, nangniw zauc zauclouna ding thaulou dat na pu, mei guay ding thaulou dat na pu, heikumna ding thaulouna bam rui kan ta hei, mei guay twna lung sing khou huayneylou ni the, khwan pat mak na, kamei tiki nzian biak thak, hei biak thak bammei, gaengc piu bammei, chakhwang swna oja guay ruina, kaniw guay ti hei guangcdic huang ruina, baan sungclouna huayneylou puni. Kumna nzianmei guay, candidate twmei guan sanei ruina, zauc zauclouna chamdalou bammei tuang bam khou hei, tangkhung kailou khang nangniw ta huay katuang the. Tangkhung kailou tho, kumna, oja guay tw rui ni, baan baulou nimei, sungclou nimei guay tw rui ni, guanglou tho. Khwan patna, mei guayna, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina suaihiammei tiilou khou, mei guayna, huayney kani ta biak thak ruina suai kariangmei ti the. Nai khou, Hallelujah. Hei kumna Poubauhmei Ravguangc, nang khou si lo e, kapat ni san san khou sw ni the twna dinglou kummei tei, kapung phana, ta kanam khang, Poubauhmei, nang tuang Bumaengh Nthanmei zaeng rui tho. Hei kumna ding am lung daihmei, ta khou ni Poubauhmei Ravguangc, kamei sw ni the twna dinglou kummei tei, hei Nthanmei Bumaengh, tiningtowlou tan ta lana, panty san san khou, Poubauhmei nang siam guay ta panty salou tho. O sang panmei, Poubauhmei Ravguangc, nang na, kata sinsw guang the, hei kumna Poubauhmei, ntau hei ni Poubauhmei, daic ranna, sinswmei tu khang, Poubauhmei, tiiloumei tuang baan sin hei, kapung phana Poubauhmei, kamei rui piuna lungc bam tu thu, kakai ta khun purap tu ni suaihiam tiilou tho. Nang baan pu nunc guay ti hei, Poubauhmei, asei hei, nang khou, nsinloumei tuang the, Poubauhmei. Hei kumna zaeng khou rui na, ntau khou rui tha lana, kaniw guay ti hei, Poubauhmei, nang zanc hym khang, tiilungclou tho. Nang rui na kaniw ta kawloumei, ministry khang hei, rey patloumei, gay karuhmei khou tei, phuamling tuang, lat thai guay baan baulouna bam khou hei, Poubauhmei, kaniw khou Bumaengh Nthanmei tii padiklou tho. Nthanmei nang lat kaba thay khang, ningting khatni, nang lat dinc ngam khang, ngam tei tiilou tho. Nang tuang phuamling tuang ordinance mei thu, baptism, Holy Communion, Christian nang suanna khatni baihmei, ziapmei, phuamling tuang taanv guay tei, sin khang, kapu kana, mpouh, akhatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui, rey patloumei tuang the, Jisu Khrista paan rui. Amen. Zanc mei guay, ningthow ta patho, mei guay na rui na, dungc kei lou ta nuh the. Ntau hei, arui na, hei kumna, kangdauh ni the, phuamling tuang tii, Kaipouc Jisu Khrista zanc khou, chana ganv chanei ti khat, phuamling tuang ordinance mei thu, baptism khatni Holy Communion sin khang, khatni Christian nang suan sualou khang, Rongmei Baptist Churches Council tuang Pastors Council phaan swna, Reverend L. Timothy Phouhmei, Pastor Council tuang chairman akhatni, Pastor Nalulong Baptist Church, ai rui na, kaniw ti hei, ordain swlou the. Amen. Ravguangc rui na, nangniw khou, suaihiamlou puni tho, akhatni nangniw ta ganclou puni tho. Ravguangc tuang zauc paan, nangniw khou ganclou puni tho, khatni, nangniw ta, zauzianlou puni tho. Ravguangc rui, nang ruc khou, nangniw ruc khou, zauc kailou puni, akhatni, nangniw khou chuzaenghmei, tulou tiilou puni tho. Amen. Kumna taw e thu, aniu rui na, kaniw khang phey chuan tei, nuhlou puni tho, zanc nuh zauc guay rui na, lou le tei kaniw khang, certificate tei tiilou puni twmei tei, aniu, mei tuang taanv guay ta lou the. Mi certificate hei, hei kumna, akhat akhat swna, tiilou lana, salam swlou e twmei tei, mi rui na, kaniw ni kaniw bam bam thangc, talou dat nuh the, kumna, bam, kumloumei, oja guay ni kaniw bam talou dat nuh the. Reymei khou, Pou, thank you. Nthuk na kate bu na tang e khang. Lumang mang kum tan ngam. Lam e tong ta. Te ni tong ko ko we tan sui na ta lo the. Te ni candidate wai ko ni ko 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 ni ra ko bu me tong sui yan ta. Te ko lam sui lo. Tang tu ra ko na kan gai na ni. Ntong sam puni the, neu tong speaker, tong sumai, tong speaker na, na kadan the, pulpit he, kalam si. Some problem. Praise the Lord. Team khui lou na bam e, ta guang ta thun ku e. Na RBCC tuang General Secretary akhatni katuang colleagues. Kumna honorary officers, executive members, ordained ministers, na pastors, delegates, kaluangmei, mei guay na ti hei. Mei la mei tuang, salam ti e. Asai ai thau ding mei hei. Wrong person khou ni twna ning e. Program dailam, dailam ti ni ho. Ai nervous ta the. Kumna tuang ministry khou zat mang di e. Mansei hei chu ni ti hei. Kumna ordain swloumei twmei hei. Akha ni record akha the, ai ni suaihiam na tau the. Na, nai la na tuang pari ni ro khang pai na nai the. Ti, kaganv ni guang mei tha lei na, pari ni ti tang khou twna ni ning e. Ti, ti ma khou ta, ai ni guay na ta ye, kaluai na, thank you, salou ni mei nai e. 2009 khou rui thau na, 2023, kumna JBCC ni ai khou. Kazanc na khang sini General Secretary swna, ti kum kum na, kumna khou guang the. Kumna ai bammei tat khou hei, nangniw tuang kungmei ravsuai pang rui na. Kumna, Sindui lam khou, nkha nunc ni kaguayna, nangniw rui na, nkha sui na, nkha loumei pang rui na. Ram thay mak sini ai bammei tat hei, akhang hei zuna bam na the. Mi tuang hei pou ai phung the. Church khou ni ta lou na, pastor nunc pang ta ni, thun ku ni the, nangniw rui na, nzian loumei pang rui na, atuang ministry kummei gay na ta guang ni the, twmei mi guay na khou ni ai salou tang the. His church, asai sai. Kumna sa tau na guangmei ganv khou tei thank you saloumei hu nai the. Kumna asai hei, kadau cha ranmei the twna la the. Kumna RBCC hei pastor nunc pang zu guang bammei hei, pai na thun ku the, ani tuang thukmei occasion khou, kai na pari rau lou o, guang na suaihiam lou twna, ati hei pai na ti lou ni the. Kumna church asai khat khou guang lou kuzi hak na bammei church khou ni guang lou bammei ni nai the. Ti atuang ram suan ni the, kaganv hei kumna ta kan the, kum bang sini, ti uri na ti hei, kaluai na, thank you, saloum tuang the. Kumna tau hei, dula ai JBCC ni office pat de, ai pat bam hei, Karang ra khou hei alam si de. Hei tu hei release sw kamei tu hei guang gay kip tiam la guang zau twmei na ning pa de. Ki mi lung tingkum zuna kum guang lou timei ho. Kumna mei rou biammei ta ni pan na ri lou. Kalummei kadan ni la lou kumna kaganv gaymei la tou rou ra bam e. Dula nunmei ai pa de, kiri tuang office closing day de twna ani kalum cham na office close sw kan na tuang e. Na JBCC staff ni pai na na la sina bam e. Nani rui na machuang sui na machuang lau, kha sui na kha lou na bammei pang rui na atuang General Secretary Reverend Gengkhui Gangmei, akhatni katuang colleague ni bam ni pai na na la sina bam e. Na nani rui na kalum rui na, kani kani support swlou puni twmei kani ni lung gay bam e, ani lung gay na e twmei salou tuang the.